Iya, Jack. Cia. Cia, Jack. Iya, rame. Cia. Iya, terus sadiki. Awas. Nah, pelan-pelan jo. Iya. Stop, stop. Boleh. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Apa kabar untuk ini hari? Ada baik-baik, ada sehat-sehat. Sehat-sehat, puji Tuhan. Amin. Biar cuaca bagini, kita da bilang jaga-jaga kesehatan, dorang yang tepar. So itu tu kita dengar, kiapa ngana do pe suara ko serak-serak basa sama deng tu penyanyi rock. So faro. Untu pikir sadap deng suara bagini. Nya mesra kalo for kita itu, no? Ya. Apa dorang ja bilang, ponoso atau apa kote itu kang? Iyo, no? Aduh. Kong untu pikir sadap ini talinga jaga babunyi-babunyi ini ntarang. Mar ini memang ini. Mar memang katu ba musim sekarang. Mar ta pe kecil di rumah dang, dia so taru tisu di idong. Ta bilang, "Kiapa ngana so taru akang tisu?" Supaya kata depe idong ingus kan mamalele terus. Ta bilang, "Ya." Oh, kalo bagitu tu musti langsung dola dengan obat. Itu, no? Karena kalo mo kase biar kan memang katu bukan mo bilang apa e, kita ja baringus, memang kita pe panyaki katu baringus dang. Cuma ini kali ini dia memang taojo laeng dia depe, kita harap-harap, ta bilang aduh, kita ini so dapa cikungunya sto. So waktu itu apa? Dari apa kong untu ini badan tu tulang-tulang dapa rasa ngilu sekali, kong rasa-rasa mo talapas. Ta bilang, "Aduh, so apa ini dia?" Jang lupa bakera ke sana atau suru bauru pa Sena. Sudah do, ta so cari pa dia. Oh, so cari. Kalamaring kita bilang, "Do, sudah abis." Abis itu bauru, dia sementara ada dudu-dudu, kong ta bilang, "Mari dulu, gas akang dulu." Baru dia bapegang, so bataria. Nah, ini dia ko ini kalo bauru dia tau tu urat-urat. Depe aliran darah dang dia tau tu, dia tau ada taplok di mana. Mar malele-malele air mata kita ntarang ta pe saki, iyo, buka jo itu, Mak. Rupa panas ini. Mar memang katu sekarang dapa lia tu cuaca dang kang. Kalo torang juga harus torang pe apa, musti depe stamina musti kuat. Kondisi musti kuat. Iyo, kong dari umur nimbole ja badusta. Iyo. Kalo so nimbole mo kanal ujang, ja pake akang tu capeo kamari. Batutu kapala, jang stel. Dari ujang-ujang ini, Utu. Jang kumaling kalo so apa, masih kuat-kuat, malam-malam ada biar kena ujang nyanda apa-apa jo. Serta pulang kemari bersin-bersin. Bersin-bersin. Bilang orang beking. Itu kote kanal ujang. Tau kanal ujang. Apalagi sekarang kalo so bersin-bersin. Baik, kalo tu waktu Covid ngana bersin, orang haga jaha, mar sekarang sudah so nyanda talalu dorang haga jaha. Karena memang untu apa kote orang bilang ini leher do pait sekali, ntarang ada minum obat to. Iya. Kong jadi dia tarasa, "Aduh, mo makang apa ini dia?" Ta bilang Tuhan, ta pe badan so lebe turun. So lebe turun baru 2 hari, aduh memang nyanda enak sekali. Iya, iya, jangan sampe mo sakit, apalagi semua jelang Natal, tetap jaga tu kesehatan. Mar yang tau le kong ngana jangan terlalu bapaksa. Kalo kadang-kadang tu Oh, nyanda untu kita, kita untu nyanda. Ta pe kantin tu dia. Kalo kita ta bilang gini, ko ta nyanda mo buka, ta rasa lala ta nyanda buka. Jadi kita pe, ta pe itu kan bagini, kang. Torang mo dusu doi, sampe bagimana so torang mo dusu doi? To, awas, jang kage dusu-dusu doi, kage doi dusu. Doi dusu bale. Lebe banya itu doi dusu bale itu dia. Dorang bilang, "Aduh, ada cari-cari satu bulan punya, cuma ada abis di 2 minggu." Kadang-kadang kan bagitu. Mar ya so bagitu ya, kadang-kadang memang cuaca biar kadang-kadang panas, mar depe apa, depe suhu dingin. Dingin. Mar untu apa katu, baru ini memang dapa flu kong memang tadudu memang butul-butul. Iya, so musti. Ya, so bagitu. Memang depe waktu berarti mo saki, no? So bakode. Iya. So bakode, oh, ngana baistirahat jo dulu. Istirahat. Jangan terlalu bapaksa. Jangan terlalu bapaksa. Kalo tu rumah le ngana belum ciraro, biar dulu. Belum, biar jo. Nanti baciraro di tanggal 20 le jadi. Biasa ko tu. Biasa ko, tu tanggal-tanggal bagini ko, tanta-tanta, emak-emak, ibu-ibu sudah so mulai bikin-bikin bersih, so mulai ja ba pel. Aduh, biar jo, nda hele horden sana masih belum ganti, belum apa-apa. Biar jo, nda apa-apa. Ya, kase sehat jo dulu tu. Kase sehat dulu. Gampang. Itu manyimpang-manyimpang. Itu harus salam-salam. Eh, katu salam dulu. Torang semua bacerita taturus. Kesehatan. Iyo. Selamat pagi semua. Pagi. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar. Yang ada babadengar di rumah, di rumah tangga maupun nyanda tangga. Yang ada babadengar di oto-oto. Oto-oto, di mikro, di mikro-mikro. Yang mau ke kantor, kang, hati-hati. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Dorang bilang, biar lambat asal selamat. Asal selamat. Iyo. Memang katu tu pepatah-pepatah dulu dang. Utu, kena no katu itu. Iyo. Biar lambat asal selamat. Iyo. Yang pasti katu ya tu torang pe perjalanan, torang musti nikmat. Iyo, to? Nikmati tu kemacetan. Kemacetan. Sama yang tadi macet dari Winangun, dari turun Pineleng sampai Winangun macet. Macet. Lantaran ada galean-galean. Heran le ko dorang. Di muka, di pa tanta Tin pe lorong situ pe muka, ada galean-galean. Tu bilang bukang main pagi-pagi, apa, para pagi-pagi amper siang le dorang su mulai bagale. Ada ya. Gale. Mar salah-salah pekerjaan kang. Iyo, itu Kerja sto. Kurang mulai depe hasil bagimana no. Kong itu ko dorang da bikin ada gale di, ada ba lewat ke sana jalan tu. Jadi ya, apa tu, arus lalu lintas terhambat sadiki. Macet lah di situ. Macet. Sabar panjang. Sabar, sabar. Sabar-sabar di jalan. Mudah-mudahan cepat sekali cepat Cepat mau kelar, kang. Cepat mau kelar itu pekerjaan-pekerjaan. Iya. Apalagi ujang-ujang begini. Ujang-ujang. Lain kali itu material-material yang ada di pinggir-pinggir jalan begitu, air so mau bawa. Air bawa, air so mau bawa di tengah jalan. Iyo, kase turun kamari satu dam, kurang kamari, iyo to, satu dam satu truk, kurang kamari sisa satu hais. Mana tu depe laeng? So anyor. Air so bawa. Apalagi sekarang kan tanggal-tanggal begini so mulai banyak tu orang-orang ja pi babelanja. Nah iyo. Aduh, kalau lewat situ kalau sore ya sudah. Dorang bilang, ya nikmati jo tu perjalanan. Perjalanan hidup ini memang kadang-kadang lancar, kadang-kadang macet. So bagitu. So bagitu. Banyak depe pelangi-pelangi. Iyo toh, dari kalau nyanda depe pelangi le utu, nya seru. Nya seru. Iyo toh, nyanda depe tantangan. Iya, ada le kwa tantangan. Dong bilang warna hidup. Eh, selamat pagi dulu semua. Iyo. Yang ada babadengar di pasar-pasar, Di kobong-kobong. di terminal-terminal, Bandara. bandara, di Ada pelabuhan-pelabuhan, di pelabuhan, di perbatasan-perbatasan, Miangas, Talaud. Laut, banyak sekali pendengar dorang di sana. Banyak. Iya. Yang ada babadengar di SPBU, SPBU yang sementara ba antri solar. Selamat pagi. Selamat pagi. Sabar-sabar jo. Sabar-sabar. Solar ko ini kadang-kadang pagi-pagi so panjang depe antrean. Sama dia utu lewat tadi di Tomohon. Aduh, so mulai panjang. Solar le komang. Solar le. Sapa, eh? Dam-dam truk. Aduh, ne tau le yang penting katu, yang penting dong bilang, yang penting biar lama, yang penting ada dapa. Dapa. Eh, bagitu pa Utu pe giliran, habis. Habis. Sama deng Enci Gina. Enci Gina ado Utu apa? Ado Utu kiapa le ngana ini? Pas kita pe giliran, dorang bilang abis. Depe oto ja isi solar tu. Dia bilang, iya, emplas ko da bilang dari tu dari lama katu cuma sampe jalan di oto sini, oto sini kata so abis. Habis, eh, iyo katu kang. Dorang Supaya kasiang. Le samua pi bacari antrian di laeng. Jadi jangan sampe katu ya so antri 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 ya abis. Pas dia sampe apa betul di dorang da bilang. Mar ya so bagitu kan. Bagitu no. Nda tau le ni solar ini dia kiapa so to. Entah dorang mo ganti so deng apa. Tu hari so lancar mar ini kadang-kadang jo mungkin. Ya so, mar so bagitu katu. Ya namanya katu Nah, pelangi-pelangi. To Utu berwarna-warni. Warna-warni. Sapa tu salam dulu Utu pa sapa le orang mau bilang akang. Salam juga untuk yang ada di penjual-penjual UMKM, yang ada di tenda-tenda. Selamat pagi di warung-warung, di sekolah-sekolah, di kampus-kampus. Selamat di rumah sakit. Iyo, di rumah sakit. Rumah-rumah tahanan, rumah-rumah makan, rumah kopi. Selamat pagi samua, harapan ada bae-bae. Bae-bae, da salalu sehat-sehat. Ada salalu sehat-sehat. Kang. Eh, torang pe ini ne katu lansia. Lansia. Jangan lupa. Oma, opa. Oma, opa, nyong-nyong, nona-nona. Nona, om-om, tanta-tanta, sampe ade-ade samua. Torang pe dokter, nurse, perawat-perawat yang ada di rumah sakit, guru-guru, dosen-dosen, samua. Pejabat-pejabat, torang pe pemerintah, pemerintah pusat. Ada torang pe Bapak Presiden dengan wakil, kang. Ada para menteri Kabinet Merah Putih, baru anggota dewan, DPR, MPR, DPD RI. Nah, torang Dorang ada kerja keras ini. Udah, tu kerja keras dari bencana di Indonesia di beberapa daerah, kang. Di Aceh, baru di apa, di Padang, Padang. Baru di Tapanuli, kang. Nah, tiga daerah ini memang tu bencana luar biasa. Betul. Tidak menutup kemungkinan, katu lantaran RRI kan sudah di ujung jari. Dorang mungkin da sempat da badengar pa torang dua ini. Semoga katu dorang diberikan semangat, diberikan terus, ketabahan, yo. Iya to? Semoga katu, kang, itu bencana ini cepat teratasi oleh pemerintah pusat maupun daerah. Tetap semangat. Yang pemerintah-pemerintah daerah yang terkena bencana juga di sana, kang, tetap semangat. Iya, lantaran Utu support pa dorang pe masyarakat, kang. Lantaran Utu dengar-dengar di berita, apalagi di Pro 3 dan torang pe pemerintah pusat kasiang so di sana. Torang pe Bapak Presiden selalu katu dia lia-lia. Musti katu musti ja awasi terus. Musti langsung pigi, langsung pigi katu. Jadi kong apa dapa lia dang depe kerusakan bagaimana, Bagaimana? Depe bencana yang terjadi ini separah apa Utu, apalagi kan banyak korban jiwa. Biar bagaimana torang saja yang dari jauh lia dari sosial media nyanda terpikirkan. Jadi tabale ulang dang Utu bapikir torang tu 2014 lalu. Waktu Manado ada kena banjir bandang. Nah, itu pagi, itu pagi, kan pagi. Duh, coba kalo malam. Aduh, banyak, banyak paling. Kalo ya, nintau le bagaimana. Dijauhkan, jauhkan ja itu. Jadi torang pe apa katu, kang, kalo ada bencana-bencana bagini torang rupa dapa itu kan dapa inga ulang kamari 2014. Dari 2014 itu Utu, Kita dang ada di air situ kalo Utu tau. Eh, ini mo bacarita sadiki. Ini kan mo bacarita katu pengalaman, kang, di banjir bandang. Ta pe anak apa tu kan di apa, takurung kwa dorang. Iya. Takurung di air. Takurung di pe udang situ. Jadi dorang samua mengungsi di situ. Nah, dorang itu nyanda makang dari jam 9, jam 9 pagi. Tu anak-anak so dorang so suruh se pulang. Nah, bagitu Utu so jam berapa kan itu air lebe lebe tinggi to. Iya. Pas jam 9 malam kita pigi dari di Sola Gratia ini kan gereja tumbus di daerah Makerteling situ dang turung situ. Kage dorang so bataria. Eh, air so turung, air so turung. Turung, jam 9 malam, ta inga itu sa jam 9 malam. Nah, turunglah kita deng paitua to, turung di situ bali. Bawa makanan ini. Soalnya samua tu orang tua, anak so takurung samua di situ. No, so mulai kong apa? Batelfon, batelfon, bae la tu jaringan masih ada dang. Bilang napa anak-anak so lapar samua, samua. Kong bawa tas plastik, bawa tas plastik itu so isi makanan. Nah, bagitu pigi Utu, ternyata itu air cuma yang di bawah. Bagitu Utu maso di, Utu maso terus-terus di Sola Gratia yang sekarang ada di muka dorang pemerintah kota ada biking Christmas market. Iya, iya. Nah, di Advent situ SD Advent, depe air Utu luar biasa. So sampe pa ta pe leher Utu. Masih tinggi, kan? Masih tinggi, masih ada batengke itu, Utu. Kong dorang ada tu nyong di pohong mangga dia. Ta nya mo lupa. Dulu kan ada tu pohong mangga tu rumah dinas tentara, dan situ ada tu di perempatan sih. Kong dia bataria, dia bataria bagini dari atas, "Sudah jo mo kamari, jangan trus, jangan trus. Dari sini dalam skali." Ih, ada orang kote di atas pohong mangga. Itu kata, itu kan. Tu iyo, luar biasa kata tu. Iya. Apalagi torang da lia dengan bencana sekarang yang terjadi. Jadi di Sumatera. Aceh, Padang, kang. Torang ya, Tapanuli. Biar bagimana rasa, rasa prihatin kita tetap katu ada. Iyo. Iya, lantaran ya biar bagimana dulu juga dorang, walaupun torang laeng di pulau, tapi tetap torang rasa persaudaraan ada. Apalagi, Utu, torang mo lia dorang pe pece, dapa tako e. Iya. Semua tatu tu semua tikit seng. Bayangkan tu pece, torang saja tu pece cuma setengah meter, lia tu Sparta Tikala sana. Itu dulu depe, itu apa, depe tanah itu banjir bandang punya tu pece dorang so nyanda dapa garo. Akhirnya so jadi keras bagitu, sudah so jadi bagitu. Kira-kira untuk mo garo, ah, kasiang, kong mo buang di mana itu sekian banyak itu. Itu no. Kang, itu semoga katu sekarang dorang cepat teratasi. Iyo. Jadi, selamat pagi juga buat torang pe pemerintah daerah. Torang pe pemerintah daerah. Gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan, di kelurahan, sampe di desa-desa. Desa-desa. Kapala-kapala lingkungan. Ada meweteng. Meweteng, kapala-kapala jaga. Hukum tua, kalo di desa-desa hukum tua, kang. Iyo. Kalo di kota dorang bilang lurah. Lurah. Mar memang sekarang dora kalamaring, Utu, da sempat pi bendar. Iya. Tu bilang, "Aduh, bukan main kan depe babajual sekarang, so lebe banya skali." So banya? Banya no, tu da babajual kukis kering. Oh iyo. Tu kukis-kukis kacang goyang. Iyo. Aduh, tu bilang, "Aduh, so banya skali." Bervariasi le depe apa? Kurang doi. Iyo. Kurang doi. Salah, Utu, bili jo, supaya ada di rumah. Di rumah, biar cuma ada yang ja kase-kase porong. Iyo. Biji-biji, mar kita rindu deng tu biji-biji itu, biar nang kukis-kukis dulu-dulu. Mar sadap dang kok mo makang itu to. Ya nda talalu banyak depe mentega. Mar memang katu sekarang, Utu, bilang bervariasi, harga terjangkau. Terjangkau. Ada memang katu tu sadiki lebe no depe harga. Tapi tu bilang, "Kiapa?" Dia batanya, "Kiapa dang depe harga beda?" Depe bahan katu tantu, Utu, bilang, ya, dia bilang, "Depe bahan beda, Bapak." Dia bilang, "Oh, bagitu dang." Kadang-kadang kan torang kan ja suka mo tanya, "Oh, memang," dia bilang, Utu bilang, "Boleh mo rasa." Aduh, so nyanda, so lakban depe apa? Iyo, depe itu. Mar tetap dorang ada depe tester dang, Utu, di plastik bagitu kan dorang ada kase sadia depe tester. Jadi, Utu, kalo Utu mo babli, Tanta, ada kok depe tester, bagitu dang. Mo rasa akang, jangan katu Utu mo ambe yang so lakban atau di plastik, tetap dorang ada sadia depe tester itu ada Utu. Utu bilang apa ya? Dapa inga do waktu mama, mama dulu Jawa biking kukis, abis biking dia isi di toples, kong dia langsung lakban. Nembole, cuma dia kase yang so angus-angus. Ada biking for sapa sih sebenarnya? Hampir Utu tanya, "Tanta, tanta deng om kok, Tanta, boleh do rasa tu angus jo dang." Utu, bukan cuma katu tu yang paling, yang banyak skali bajual sekarang, bukan cuma tu bajual kukis-kukis Natal, tahun baru. Sekarang le, Utu, bukan cuma mo di itu, di live le, banyak orang jaga LD 50. LD 110 ya ukuran M, ambe LD 80, 95. Aduh, mar maaf nih, so depe harga kurang 25, kan? Depe harga kurang 25. Lantaran ada rabe sadiki kok di kerah. Bagitu kan. Iya. Baru memang kata itu pakean-pakean bekas juga. Rupa torang bilang cabo kan? Cabo. Cabo. Oh, itu banyak. Cakar bongkar. Aduh, banyak no sekarang. Padahal aku dengar-dengar juga pemerintah so mungkin ja larang. Mar kalo mo pikir kua, bukan apa, kase lewat jo ke sana ni Natal kan. Iyo. Supaya memang kalo apa, ada beberapa menteri da bilang persaingan-persaingan ini barang-barang baju-baju bekas. Iyo. Lebih laku daripada tu baju-baju baru yang di toko-toko. Toko-toko. Mungkin itu ada depe alasan to. Aduh, batuk. Nah, depe apa? Ada depe alasan sto kok, Utu, pemerintah kiapa kong mo larang. Iya, iya. Mungkin salah satu, kang, so talalu banya. Dua, mungkin ada misalnya dari sisi kesehatan. Iya. To, dari sisi kesehatan itu, depe baru apa, ada depe peraturan-peraturan juga yang depe ini cabo-cabo ini dia musti melewati dang, pengusaha-pengusaha cabo ini ada aturan-aturan yang dorang musti patuhi. Iyo. Begitu, terutama mungkin dari sisi kesehatan. Ha, gitu. Dari lantaran torang katu ini kan nyanda tau ini cabo-cabo ini, baju-baju ini dari mana. Iyo, kan dorang cuma, torang cuma tau itu, oh, dari luar negeri. Yang tau itu. Mar bagus-bagus kok, Utu, doh. Orang jadi apa, tertarik. Merek-merek mantap samua. Iyo. Apalagi mama-mama sekarang mo dress, mo Natal, cari jo tu dress-dress di apa, di toko-toko sana, baru-baru 350 ribu. Iya. Nih, dapa pigi di cabo dia 80, 75. Ada yang sampai bagus-bagus. Ada yang 25. Iya, tuh. Ada yang 35. Apalagi kalau dorang so bawa di laundry, iya, dorang so bawa di laundry itu. Oh, kong dorang so pajang, aduh. Memang kwa dapa lia kong dorang so pajang di patong. Oh, doh, doh. Kalah tu di toko punya. Mar memang katu dorang kalau tu so pajang-pajang bagitu so beda depe harga. Apa? Tu cabo-cabo dang. Kalau ya so paling dia bermain so paling mahal sekali itu untuk dia 100 ribu. 100. Deng itu ya so premium dang. Iyo. Kantara dorang pambaca di cabo. Bukan apa, bukan apa kwa dorang lantaran Utu kan pernah juga ada bausaha itu. Iya, iya, ada toh? Maitua pe sudara ada bausaha itu kong dia pangge pa maitua mar jo kwa torang pe modal berbage dua supaya kan kalau depe hasil, bage hasil, no? Iya, berbage hasil. Mar memang katu cuma apa dong bilang, cuma ja bajual di rumah. Iya. Mar jadi itu kan Utu, itu misalnya satu bal, kang. Iya, iya. Torang tahu ada istilah satu bal. Satu bal. Dalam satu bal itu kan nyanda mungkin bagus samua. Ah, betul sekali. Ndak mungkin kan bagus samua. Pasti ada yang rusak, yang afker dorang bilang. Yang bisae, kang. Ah, bagitu dang. Jadi so itu katu dong pe nama cabo, cakar bongkar. Ngana rajing bapili, rajing mo dapa bagus. Utu kalau babongkar, buka bal bagitu, Utu musti pake masker dua lapis. Lantaran do kiapa? Ih, Utu depe orang kalau alergi. Depe abu. Iyo, depe abu deng depe bobou itu, ah, itu salah satu untuk kesehatan. Baju, kang. Iyo, depe kesan jangan padang enteng itu bagitu tuh. Iya. Dari kan ini barang ini kan so dari ka sana kamari dia transit ka sini, transit ka sini baru sampe di Manado. Iya. Nah, di Manado pas buka bal masih utuh bagitu kan otomatis kan masih kotor apa. Makanya Utu musti pake masker. Kalau mo suka, masker. Deng so biasa torang le kwa orang Manado, so nyanda dapa bedakan mana tu cabo deng mana tu dorang ja bilang baju dari butik atau apa tu mahal-mahal. Iyo, mahal-mahal. Jadi memang katu kalau mo pikir dang, ada dorang bilang, "Aduh, beli cabo lebe apa?" Lantaran depe kualitas le tu lebe bagus. Bagus. Bukan katu mo bilang apa Utu, kita ada temang ja bajual, dia online. Online. Dia bajual online. Dia dress-dress katu, no? Dress-dress. Oh, bagus-bagus. Dia paling dia jual 50 ribu, 50 ribu, 35 ribu. Ada yang kita dapa 35 ribu. Itu kwa musti ngana rajing bapili. 35 ribu Utu mo pigi di toko, itu sekitar di 250. Dua ratus itu, no? Ah, katu. Nah, belum tantu juga di toko depe kualitas bagus. Itu, no. Kadang-kadang tu hari Utu ada beli kos. Ih, baru mo coba, ya, so babunyi ka sana krek di belakang. Ya, depe manjae. Depe manjae, depe itu, no. Jadi katu kalau memang pemerintah sekarang kalau mo pikir dang, dorang kan mungkin lantaran tu baju-baju di toko-toko atau di apa, belum so lebe apa, sepi orang ja bapigi, cabo lebe banyak orang ja bapigi, itu mungkin dorang mo tekan. Persaingan. Persaingan. Persaingan lebe. Deng ini apa yang pengusaha-pengusaha cabo-cabo ini, lia deh. Toh, dorang musti jaga lia ini sekarang. Dorang bajual online. Toh, dorang laundry dulu. So wangi-wangi, kong baru dorang pajang. Jadi ketika katu orang mo bapili, so ja ndak mo baku bongkar, baku bongkar, mo baku sampai dengan apa. Deng dapa lia rapi. Iyo, kurang lebe cepat karena kurang, oh, napa dia da ba online tu? Oh, ini barang siapa yang, ya, LD bagini, pertama untuk nenta untuk LD. Fix kuning. Oh, tu tadi dang kuning, oh, so laku. Ibu Linda so ambe. Ah, itu, iyo, no? Toh? Iyo. Begitu kadang-kadang juga ya, ada tu toko-toko basar kasiang yang so sepi, sepi. Mar, memang kalau sekarang, kalau umpamanya di Natal deng Tahun Baru, memang baik di cabo, baik di toko-toko dan di apa, tampa-tampa bajual pakeang, khususnya pakeang-pakeang. Iyo. Aduh, tetap banyak orang. Banyak orang. Kalau di pasar Bersehati, kalau di pasar Bersehati Utu, dia ada tampa sandiri. Dorang ada for yang cabo-cabo di bagian atas, di tampa belakang tampa buah kote dia. Di pasar Bersehati, depe tampa tu cabo-cabo. Oh, dorang so paja, memang dorang so gantong-gantong. Gantong. Kurang bagaimana torang pe ketahanan kaki? Kira le ketahanan pangan. Dari Utu mo batahang mo bapili, iyo to. Jadi kalau asam urat kan jangan coba-coba pi baca. Oh, pi bapili cabo. Pili cabo lama ngana mo badiri. Mar memang katu mo di luar, baku se torang orang Manado Utu lia-lia banyak deng suka deng cabo-cabo lantaran dorang kan mo suka, aduh, barang bermerek dari luar Murah. negeri. Kong yang murah, yang pertama terjangkau. Itu Utu, murah. Murah kong depe kualitas bagus. Sama deng Utu mo beli blazer, to, mo beli blazer, mo pake apa? Ah, sudah jo. Mo pi ba itu pe mahal di sana, 500, 700 kalau baru di toko. Iyo to, pi lia jo sana di cabo. Cabo. Cari-cari tu blazer atau tu jas-jas. Jas. Cuma reken mo pake satu kali, ya. Mo pake satu kali, pi jo pi lia jo di cabo. Deng murah. Dia 100 ribu dang so lumayan mo bandingkan dengan yang baru, 750 ribu coba. Laeng depe sisa Utu beli baras satu karong. Eh betul kan Dora. Utu pe tamang, Utu bilang bukan main ngana da beli kamari jas riki tiga. Dia kan suka sekali katu ja bapake-pake jas. Eh, apalagi yang ba MC-MC to. Nah, aduh, dia beli kamari tiga, dia bilang tu ngana so kase wangi-wangi, kong ngana so strika. So strika, waduh, waduh, waduh. Waduh, so mantap. Sapa mo pi tau itu Utu da beli di cabo? Tu. Paling, aduh, buatan luar negeri. Padahal nintau C A B O. To? Cabo. Cabo, kote. Mar ya katu torang juga. So itu kan Utu, itu perkembangan dan katu memang kalau apa, orang, sama deng Utu bilang orang Manado itu dorang lia depe kualitas deng murah. Kualitas. Kiapa orang lebe mau, lebe apa, dorang pilih cabo. Cabo ini dari dulu dari pertama dia ada jo sampe sekarang nyanda jaga hilang pelanggan. Betul. Nyanda hilang pelanggan. Tu cabo kong itu ada semua apa tu ngana mo pake ada tersedia, tinggal ngana mo cari dang. Apalagi Utu, dorang so jaga buka, misalnya di rumah to, dorang di rumah kong ada dorang pe kintal sadiki di sabla, dorang so mo beking manis-manis, sama deng toko, sama deng butik-butik bagitu. So ada gantongan-gantongan. So ada gantongan-gantongan. So kurang torang mo pilih. Ino itu cabo katu itu. Di kampung-kampung juga dorang bagitu sama lantaran kan banyak kadang-kadang juga kasiang orang kan talalu jauh mo ka kota, talalu jauh, lebe cari gampang jo, ambe jo di cabo bagini, napa banyak tre pilihan-pilihan. Bukan cuma baju, sampe deng capatu sekarang. Sampe deng sepatu, odo. Apalagi sepatu tu. Iya, merek-merek memang terkenal. Merek-merek. Dia Utu cuma mo pi itu kang second-second kang. Second. Dorang pilih, adu du du du, dapa tako tu sepatu di sana 1.500.000, mo deng 2 juta. Dapa 200 di sini. Di toko sana yang bajual sepatu-sepatu second. Napa dia cuma 250? Kong merek-merek le terkenal. 300 dia paling mahal. Dia paling mahal kalau memang bagus itu di sepatu-sepatu second bagitu dia lima ton Utu. Iya. 500 so bagus itu, Dor. Oh, so bagus punya. Utu lantaran Utu tau kong lantaran Utu bilang bukang main kan, bukang cuma baju. Sepatu. Deng sepatu dorang so, deng sepatu so dari luar negeri. Kong memang katu ya masih bagus dang. Masih bagus, kurang Utu pe itu mo pilih bagaimana. Aduh, tu hari kong torang pernah pigi di satu tampa, salah satu dang tampa bajual. Dia pertama dia cuma di rumah eh. Utu, pertama katu dia cuma buka di rumah. Di rumah. Akhirnya karena so banyak orang tau, dia so ada depe gerai sandiri dang. Dia so beking gerai sandiri. Banyak orang ja cari. Memang katu di situ bagus deng murah. Sapa mo pikir Utu pi pake jo sporty-sporty bagitu to. Mo pake kets apa, odo deng merek-merek tiga ton stenga. Itu. Padahal mo beli di toko satu juta lebe. Iyo, ada beda berapa? So bilang, boleh mo pake di laeng to. Boleh mo beli satu toples cookies itu. Apalagi mo Natal bagini, mama-mama pe bapikiran bagini kwa. Doh, kalo kita ambe ini dress ini di online jo, di cabo yang dorang jaga ba live-live, kalo dia 100 atau 75 ribu, boleh lah. Ini mo bekeng, mo dapa bekeng cookies berapa macam, itu kan tu. Murah, murah, terjangkau deng bagus. Mama-mama sekarang sudah baku reken, baku itong. Samua dorang dong, kalo ada baku itong samua. Mar ya so bagitu memang katu, kalo bukang mo bilang apa dorang. Memang baku reken for samua supaya katu terpenuhi untuk. Iyo, jadi bukang apa, memang torang orang Manado so biasa bapake cabo. Iyo. Bukang mo nyanda mo pungkiri, iyo. Tetap. No, dorang mo pi tau untuk so bajalang, so fasu-fasu, so jadi gaga tu baju. Iyo, orang mo pi tau reken itu cabo, ya nyanda ya. Mungkin katu de sedang ibu-ibu pejabat, bapak-bapak pejabat, iyo. Oh iya, nyanda menutup kemungkinan. Dia bilang, aduh, ma, tada lia kamari tampa cabo tu hari, ada gantong, ada tu jas bagus. Co ngana lia kamari, jang orang lebe dulu akang. Itu, iyo. Kalo mentua bagitu, dia so lia, kong dia bilang, dia kurang da inga-inga. Sudah mo tasono. Sudah mo tasono, dia bilang, jangan orang so lebe dulu. Lantaran cabo kan sapa lebe dulu dia dapa. Itu no. Baru itu sama yang ta bilang ketahanan kaki itu. Oke dah. Untuk babadiri, babadiri. Untuk mo bongkar, apalagi baru bongkar bal. To, untuk baru babongkar. Mae, kalo dia so pajang-pajang, untuk mo pigi ka sana, mo lia-lia satu gantongan, nyanda dua gantongan, no, da nyanda mo baku tahang di kaki ko itu. Baru memang kata dorang kalo apa, dang? Dorang kalo so lama buka bal, beda depe harga deng tu baru buka bal. Yang baru, iyo. Karena katu mungkin itu lama kan, yang tu barang-barang laeng kan so laku. Yang ada yang depe kualitas premium itu kan so laku. Nah, bagitu katu buka bal baru, ada model baru lagi. Jadi katu agak-agak mahal dang, mehong sadiki. Mar depe mahal-mahal sih, nda bagimana sih, untuk terjangkau. Terjangkau, sama terjangkau, masih terjangkau dang. Bayangkan mi itu ada tu 10 ribu, tu bilang, berapa dia so cuci, kong sudah so pake wangi-wangi, so suka tu bilang, ih, baju baru leng, baju baru apa 10 ribu itu. Itu katu. Mar yang penting ya, tu bilang kadang-kadang juga ya, so beking sasak lamari. Itu no, ba so banya do babli mar, apalagi di dekat-dekat torang pe Natal deng Taun Baru. Banyak juga ketu, pa, ada orang bilang persaingan-persaingan harga. Memang juga nda mo pungkiri juga, di cabo-cabo juga ini untuk lia so mulai banya lei orang je bapili-pili. Banya. Mo bapili di pasar atau di tampa-tampa di mana, mo di online, no. Sudah lebe banya. Kita ada penasaran satu, ada lewat pa ta pe sosmed kwa, dorang da ba live. Kita bilang, di mana depe tampa ini? Rupa bagus depe. Bagus depe. Iyo, rupa bagus depe baju-baju ini. Kita cari di mana depe tampa ini? Kong tu orang ba live lei memang penuh dengan kata-kata mesra. No. Itu kan tu salah satu marketing untuk supaya mo ila, mo itu dang. Mar kita penasaran di mana dia ini. Menarik minat pembeli katu, iya tu. Mar ya, memang katu torang juga, apalagi ini, nyanda mo lia di cabo, nyanda mo lia di baju apa. Yang penting dang torang sehat-sehat, kalo rajin bapili. Iyo. Lantaran torang pe topik ini, orang Manado so biasa pake cabo. Iyo. Iyo to. Orang Manado so biasa deng cabo. Deng cabo. Jadi nyanda bisa dipungkiri, ya banya, banyak juga. Jadi so nyanda dapa lia, so nyanda dapa tau tu mana tu memang tu merek terkenal, tu asli dengan tu cabo. Tu cabo. Jadi memang itu torang pe topik ne, di Baober. Orang Manado so biasa deng cabo. Iya. Oke. Ngoni mo kase kamari. Ba WA di mana, Kang Utu? Ba WA atau ba SMS di 082195835080. Boleh juga ngoni di YouTube, kase kamari komentar, atau ngoni maso pengalaman, Kang, atau ada cerita-cerita menarik. Iya to? Biasa tu cerita-cerita menarik itu torang boleh ambe depe hikmah. Iya. Iya to? Oke dah. Torang mo jeda dulu, Kang Utu. Iya. Kanal informasi dan inspirasi. Buka main, eh. He, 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 nyong. Ngana, sini, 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 ngana. Buka main ngana ini, buang-buang sampah sembarangan. Sapa da se ajar pa ngana bagitu, ni boleh bagitu. Ngana ini, eh, jaga kebersihan. Kalau mantan boleh nggak buang sembarang. Ada apa ini? Ada apa ini? Pas, Pak. Ah, coba ada lihat apa? Ini generasi muda bagaimana ini, Pak. Fasung-fasung, kong sembarang buang sampah. Sembarang buang sampah. Mana tu sampah dia ada buang? Itu sana, Pak, coba saya ambil tu sampah. Rasa ngana. Jadi, mau sampaikan bahwa buang sampah itu ada tempatnya. Di sini disediakan tempat sampah. Jadi, dilarang buang sampah sembarangan, apalagi di wilayah tempat kita ini, pemukiman masyarakat yang ada. Jadi, betul ini apa yang disampaikan oleh Ibu ini, dilarang buang sampah sembarangan di Kecamatan Langowan Timur ini. Ya, boleh. Silakan buang sampahnya di tempat sampah. Ya. Mantap doi dang. Oh, dodo anak, ngana kira ngana pe mama ini ada konot kong ja kaluar-kaluar doi, eh, mancari, mancari, kasiang. Jang kurang sasadiki ngana minta, minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki, dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking, kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangang, buka tangang. He, inga, lebe bae tangang di atas daripada tangang di bawa. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Koko tolong jo deng mama. Torang mo bausaha mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ini semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121, setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi. Iyo, iyo. Mari, mari, pili, pili. Mari, mari, mari. Pili. Ya, ada LD 150. Nah, ini depe warna bagus kang, depe corak. Tadi tau ba live. Ada katu memang tu, tu jago skali tu. Orang-orang tu memang kalau mo pikir, mo pilih, mo pilih tampa bajual cabo itu, tinggal torang mo lia. Tu banya, tu mana tu mo ambe, dari jaket, iyo, dari torang pe kameja, calana pende, sampe kaos kaki ada. Kaos kaki ada, iyo. Bukan main, bukan dong bilang, "Ini kaos kaki bule." Sampe deng cedot-cedot le ada. Iyo, samua pokoknya. Cuman itu kalau so pakaian dalam begitu, kalau so pakaian dalam sebaiknya itu beli baru. Iyo to. Dan memang itu kalau yang masalah pakaian-pakaian dalam itu lebih baik karena torang ndak tahu itu. Iya, sapa yang da pake itu. Lebih baik itu beli baru. Beli baru. Dan kita sarankan jangan mau bajual, jangan bajual yang pakaian dalam sih. Karena itu dari sisi kesehatan ndak bagus sekali. Iyo. Jadi memang katu, ya, torang juga mo lia harus juga torang bablanja di sisi kesehatan juga. Iyo, torang musti inga, musti perhatikan itu, kang, Utu. Jangan samua, "Aduh, ambe jo ini bagini, rupa bagus ini." Iyo, tu. Merek, depe pakaian dalam ini merek, ini bla bla bla. Iyo. Namanya saja kan so dari pake. Pas aja ndak apa-apa, beli baru jo kalau yang bagitu, beli baru. Ada sana di Ampa Lima pe banya, 10 ribu tiga. Ini ada, Utu so mo baca nih. Utu so mo baca. Ada dari Tante Loce. "Selamat pagi, Ba Ober." Selamat pagi. Om Utu deng Tante Dora. Aduh, Tante Loce do da sadiki batatawa. Dari. Dari dulu Tante Loce juga pernah bajual bagitu. Kong sekarang kasihan Om Utu deng Tante Dora so tutu. Lantaran waktu covid nyanda ada orang pi babli. Mar, tampa yang pernah kita tampa da bajual akang cabo, kita so beking warung makang skarang. Alhamdulillah, kita depe hasil malah lebe banya yang skarang. Oke, berarti depe rejeki laeng-laeng katu kan, Tanta Loce. Oke, ini dari Raharjo. "Selamat pagi." Memang kalau mo pikir dang, cabo ini katu musti, torang musti lia. Apa dia pe manfaat deng apa dia pe efek. Memang banyak juga yang suka dengan baju-baju bekas. Hati-hati dengan penyaki, betul Dora da bilang. Mending kita beli baju baru yang murah, biar nyanda bamerek, mar aman daripada barang bekas. Ah, bagitu kata dari Raharjo. Tabea Ba Ober. Iyo. Utu deng Dora dari Pak Joko, kata Tomohon cerah. Bacerita soal cabo, tetap kata biar bermerek itu barang bekas, ilegal yang merugikan industri fashion dalam negeri. Kata bagitu, kang. Iya. Ini dari, iyo, atau ada posisi positif dengan posisi negatif. Negatif, katu dari hal-hal yang begitu. Apakah ini termasuk, ya, dorang mau bilang kalau ada izin, iya, berarti ndak ada izin, berarti ilegal, no, kata. Ilegal. Dia. Jadi memang katu mungkin juga pemerintah da apa, sekarang kan dorang ja rem-rem sadiki tuh. Mar kalau dia ilegal Utu, kalau sampai dia tembus, toh itu kan dia mau dari berapa, dari mana, misalnya dia dari negara mana begitu. Kalau dia mau tembus kemari, berarti kalau dia ilegal, berarti ada berapa-berapa step yang dia mesti lewat. Nah, Ini dari Hadi. Selamat pagi Ba Ober, Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Aduh, pagi yang ceria. Om Utu dan Tante Dora le ceria. Walaupun Tante Dora pe suara kata sedikit serak-serak basa. Orang kira Tante Dora baru abis bajual cabo. Lantaran so itu, mar mo bilang kwa Om Utu dan Tante Dora. Ya. Buktinya sekarang masih banyak lapak-lapak yang buka. Deng itu bajual-jual baju bekas. Padahal kan menteri so bilang dilarang untuk menjual pakaian-pakaian bekas. Oh, begitu dang dari Hadi. Ah, ada, selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Kalau cabo sekarang dilarang supaya industri tekstil Indonesia akan selamat, juga tenaga kerja terserap. Ah, ini ada Amai. Selamat pagi. Kalau menurut kita, Om Ober dan Tante Ober, iya, pindah jo ko di bahan lokal. Nyanda ada pilihan lain supaya kasiang torang le pe penjual-penjual bahan apa, barang lokal musti mo laku. Terima kasih. Terima kasih. Oke. Ya. Ada le pa Utu. Ni Angelia, selamat pagi Ba Ober. Pagi. Tante Dora dengan Om Utu bicara tentang ini cabo-cabo. Kalau memang kita kalau lia lebe bae katu beli cabo lantaran murah kong terjangkau, apalagi dia pe kualitas bagus. Bagitu jo dari Angelia. Oke dang. Coba baca pa Dora. Dari, minta maaf nih agak masih paru-paru saki. Dari Phil Pontoh ini, selamat pagi Ba Ober, semangat hari Selasa. Selasa to ini Utu, Selasa. Selasa. Terima kasih informasinya. Bacerita tentang mo beli cabo sebenarnya itu bagus juga. Pilih no tu bagus-bagus. Phil juga pernah beli cabo, pilih dua, sampe di rumah periksa tarobe tu laeng. Makanya lebe bae beli jo di mall-mall kata. Yang baru ada juga yang murah kwa. Oke, terima kasih. Iya. Bapilih bae-bae. Musti bapilih itu. Itu no ta bilang musti kaki musti tahan. Dari untuk mo lia dari de pe atas dulu. Dari mo lia kerak ada, musti, iyo, buka. Dari kerak mo lia ada tarobe ini atau nyanda. Atau ada keas atau ada apa. Apa? Ini dari RCS 2912. Selamat pagi Ba Ober. Tu cabo atau thrifting, apalagi tu so ja ba live, so itu tu gampang mo cari kata. Nda perlu mo sibuk-sibuk balala di toko-toko. Ada kan yang ja jual cabo so ja laundry dulu. Mar kembali ke tu pilihan masing-masing no. Demikian dari RCS. Oke dang. Dari Hetwi Jas. Shalom. Shalom. Selamat pagi Ba Ober. Pagi. Syukur jo ada tu cabo. Mar dulu bukang cabo de pe nama, mar rombengan kata. Oh. Mana dulu ja bilang ere jangan pake rombengan. Iyo to, mar skarang cabo so lebe top dari rombengan. Mar masih SD dulu itu orang pe baju bekas kong jual di pasar Kawangkoan Langoan kata, dari Hetwi. Entah berarti rombengan de pe nama dulu. Kita dang, baru tahu le Utu. Betul le, baru tahu. Umur berapa Om Utu? Cuma tahu le cabo. Kita juga tahu cabo. Wah. Coba pa Dora so ada. Iya. Ada, nda ada, belum ada pa kita. Belum ada. Oh, baru maso, baru maso. Iya. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Yo. Cabo memang bagus dari segi kualitas karena bahan impor. Harganya murah dan perekonomian pedagang bisa ada nilai jual beli. Namun, yang sangat salah dari tindakan jual pakaian impor bekas atau cabo adalah proses masuk ke Indonesia, yaitu tindakan ilegal, sehingga dipandang pemerintah yaitu telah melakukan penjualan barang ilegal yang sangat bertentangan dengan regulasi bea cukai dan sebagainya. Itu kata de pe fakta, dari Sten di Ranotana. Itu no kita ada bilang, kalau memang dia barang ilegal, berarti ada oknum-oknum yang meloloskan itu. Iya. Sampe dia boleh mo tumbus kamari. Tumbus ka, di pasar-pasar. Karena kalau ilegal dia nda bisa masuk, toh. Dia musti lewat bea cukai dulu, dia musti apa, banyak dang prosedur yang dia musti lewat, Utu, no? Ini ada. Mungkin dari itu so, kang. Iya, dari Meici. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Salam damai dan sejahtera for torang samua. Hati yang gembira adalah obat. Tetap bersyukur ne dalam segala hal. Semoga torang samua sehat-sehat menyambut Natal deng Tahun Baru. Dari Meici. Oke dang. Selamat pagi Tante Dora, Om Utu. Salam sehat dan bahagia selalu. Bicara topik, orang Manado so biasa deng cabo memang. Karena katu cabo, dia pe kualitas mantap deng warnanya nda gampang luntur. Iya. Sebelum pake, cuci no dulu bae-bae baru pake. Kalau pakaian dalam musti baru ya. Makasih ne, Ba Ober. Tondano cerah, dari Keke Ondal di Tataaran 1 Tondano. Terima kasih Tante Keke. Yu, ini ada dari Bunda. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Aduh, senang sekali Ba Ober da angka ini topik. Lantaran torang penjual kaki lima di Pasar 45. Memang katu kalau mo pikir persaingan, kang. Mar bilang-bilang kote apa, pemerintah so mo larang ini barang-barang bekas mo maso. Mar torang juga tinggal menunggu. Persaingan katu tinggal torang no, kang, mana jo tu orang mo bli. Tapi torang memang ada de pe dampak, apalagi penjual-penjual hasil dari lokalan. Terima kasih dari Bunda. Jadi memang katu berpengaruh juga, kang. Iyo, karena katu biasa bagini katu, kang, Utu, kalau memang so banyak dang cabo-cabo masuk, itu pengusaha-pengusaha tekstil katu, kang. Produk-produk lokal yang di Indonesia itu akan berpengaruh. Iya. Karena daya minat pembeli masyarakat itu nantinya mo lebih ke cabo yang barang-barang bekas ini, baju-baju bekas. Karena sama deng Utu bilang tadi, tu baju-baju, bukan cuma baju-baju bekas, sekarang so dari sepatu so ada, kos kaki, tas, iyo to, tas, baru apa le Utu dorang, calana, calana pende, calana panjang, jeket-jeket, mo dari jeket model apa, mo dari hoodie, mo dari sweater. Iyo, samua ada. Mo sampe jas-jas, blazer-blazer, uh, dodo. Lengkap. Lengkap memang. Tinggal torang no mo pili apa yang torang mo pake, apa yang torang mo gunakan itu deng apa yang torang perlu. Iyo. Sedang torang deng doi, memang doi juga katu terjangkau. Kadang-kadang tu bela ada di rumah bilang, "Aduh, di sana, di toko ini, pe gaga mar depe harga bagini." Paling ada tu orang bilang, "Pili jo kwa di cabo." Bagitu, ada tu kata-kata bagitu. Iyo. Daripada ngana mo beli sana pe mahal. Beda-beda tipis jo kwa depe warna. Paling kalau di toko sana depe warna masih cerah. Ini memang so ba sore-sore sadiki, no? Berarti kata kalau di toko masih pagi depe warna. Masih pagi depe warna. Kalau di cabo so mulai basore. Kalau dia di tengah hari dang, kira-kira di mana itu mo cari kalau dia tengah hari? Oh, mo baca dulu ini deh. Napa so mulai banya. So mulai banya. Iya, so mulai banya. Biasa kwa bagi dorang so di akhir-akhir waktu sudah. Iya, waktu sudah. So baku dusu dorang. Dari Ibu Aurina. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Dora. Ibu Aurina. Kang. Tante Dora cepat sembuh, kang. Makase. Ta Dora, kita pe anak-anak mantu, kita pe ade, kalo ada baju bekas dibuang. Kong kalo mo kase orang, beliin yang baru dari toko atau mall, masih ada tanda baru, struk. Atau lambangnya nanti orang kira beli di bekas baru kase pa dorang. Oh, kalau dorang mo bakase kata, dorang beli baru, jang dong pikir kata ada beli so jadi dari bekas. Iyo, beda kalau mo kase orang katu kang memang haruslah demikian. Betul. Dengan segenap hati. Dari Julita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi, Tante deng Om Ober. Info cuaca di Kiniar Tondano cerah. Bicara tentang percaboan, so nda asing bagi masyarakat Sulut, lantaran sangat membantu itu. Mar harus hati-hati dalam memilih demi kesehatan. Itu jo ne. Selamat pagi dari Julita Kendis Tempo-Tempo. Oke. Nah, ini dari Kristo, Kristo Karombasan. Ya. Cabo memang bagus, mar lebe bae kata pake produk-produk lokal. Sama deng sepatu, ada sepatu Kompas, Ventela dan lain-lain yang depe kualitas so bersaing dengan produk luar. Rakyat bantu rakyat, biarkan perputaran rupiah terjadi di dalam negeri. Nah, banyak pa kita sini Utu. Iya, baca dulu. Baca dulu deh. Nah, selamat pagi dari Ibu Aprilia di Pineleng. Karena ni barang-barang cabo sebenarnya bagus dan layak pakai, tapi barang-barang lokal juga banyak yang berkualitas. Betul. Nah, tinggal torang, tinggal torang mau bagaimana. Shalom, selamat pagi, Ba Ober. Memang katu tu cabo mengganggu untuk penjualan produk Indonesia. Jadi torang so tahun 90-an, kita so bajual waktu itu masih barang-barang selundupan kata. Soalnya bajual malam-malam kong cuma ja lempar dari longboat atau perahu pake motor dang, bagitu dang Utu. Nah, itu waktu di Ternate. Jadi soal cabo ini harus diatasi oleh pemerintah. Soal rombengan, itu baju-baju bekas yang dorang punya di pasar Karombasan banyak di bawah tangga itu. Coba lia di sebelah kanan dengan sepatu, sore kata tas-tas deng barang-barang dapur ada di situ juga. Begitu jo kang tu informasi dari Ibu Siska Talawaan. Oke, Ibu Siska, terima kasih. Begitu katu dorang pe apa, usul-usul, masukan-masukan. Selamat pagi Dora deng Utu. Selamat pagi. Dari Atin di Buha. Yo. Cabo juga penggerak perekonomian masyarakat, terutama masyarakat kelas bawah. Meskipun juga kelas atas juga jaga pake no. Iya. Terima kasih. Terima kasih. Ini ada dari Hari. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi. Tante Dora deng Om Utu. Bicara cabo kan so nimbole maso, pemerintah so larang. Cuma ada yang memang so lolos, itu pemerintah banyak yang pemerintah so sita jadi barang bukti. Bagaimana menurut Om, Om Hari cuma mau usul. Cabo yang torang pemerintah so dapa tangka, itu dicuci bagus. Kong torang apa, bantu kepada mereka yang memerlukan daripada cuma mau bakar bagitu. Iyo to, maaf ne, ini cuma kata usul. Terima kasih dari Om Hari. Boleh juga, kang. Iyo, daripada dia cuma jadi tumpukan-tumpukan bagitu, kan? Tumpukan-tumpukan. Ada boleh mo lebe bermanfaat. Iya. Boleh kasih bantuan juga kata bagi yang memerlukan. Memerlukan. Orang-orang susah, banyak juga kan torang di sini masih banyak memerlukan, apalagi di kampung-kampung terpencil, iyo to. Selamat pagi dari Ita. Selamat pagi, Ba Ober. Tante Dora deng Om Utu, bicara tentang cabo. Kalau menurut kita cuma mau usul bahwa cabo itu kasiang, jangan torang mo kase brenti. Lantaran banyak skali itu yang bisa membantu, apalagi torang skarang dengan perekonomian yang semakin morat-marit. Begitu jo ne. Terima kasih dari Tante Ita. Terima kasih. Terima kasih, Tante Ita. Kita sih belum ada sini, Om Utu. Belum ada, kan? Memang kalau mau torang da lia-lia, banyak juga tu yang bilang, "Ya, kalau rupa dorang tu, apa, pambajual tu barang-barang lokal, dorang lebih senang, nah, tu lebih setuju bahwa pemerintah kasih berhenti jo ni cabo." Iyo. Mar ada juga bilang, "Oh, kase terus tu cabo, lantaran kan apa, ini kan barang-barang bekas, tapi depe kualitas bagus." Kan artinya katu, kalaupun memang tetap mau bergelut di usaha itu, ini berarti dia musti lewat depe proses katu no, Utu, iya, supaya dia nyanda, aman-aman mau bajual, nyanda was-was, nyanda mau kuatir, "Aduh, kage dorang sita kita pe barang karena ini ilegal." Iya. To? Nah, lewat, urus itu, proses itu supaya jadi legal. Supaya mo bajual kamari, so nyanda mo tako-tako, legal kwa, so lewat depe aturan dang. Ya. Selamat pagi dari Tante Marlin. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Bicara cabo, Tante Dora deng Utu, itu cabo itu so tidak dapat bedakan, apalagi torang mo pi pesta. Mana orang kaya deng mana orang miskin. Kurang sama da bapake dang. Samua bermerek. Terima kasih, Tante Marlin. Iya. Mar memang katu kalau cabo juga, kalau memang so bagus, karena so ator ke sana bae-bae. Oh iyo, itu no da bilang tadi dang untuk tu yang ba apa? Ba live-live dang, ba live-live. Itu kan tu dorang so bawa di laundry, dorang so bagus-bagus, dorang so pajang-pajang. Iya. Tapi apapun itu dia, itu no tadi kita bilang untuk dari awal kan, berarti kalau ada pemerintah ada larang, berarti dia termasuk barang ilegal, atau dia mengganggu kesehatan. Kalaupun memang ada yang mau suka memang terus ke situ, urus no secara legal supaya mau bajual le Utu nya was-was. Kasiang toh, so mahal-mahal ada beli, nah, kong cuma dapa sita kamari. Iyo. Ah, ini dari, selamat pagi dari Audi. Selamat pagi, Ba Ober. Tante Dora deng Om Utu bicara tentang cabo. Tentu torang ini sangat setuju. Lantaran kalau torang mo pi ibadah, biasa kalau beli di lokal, kadang-kadang so tiga deng ampa orang da pake sama baju. Mar kalau cabo, nyanda pernah torang mo baku dapa deng sama baju. Depe seri, orang bilang depe seri kwa. Makase ne dari Om Audi di Bitung. Betul juga kan? Iya, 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 Utu. Kadang-kadang kalau orang pi ibadah dan maso di ibadah, aduh, pe maso sa, aduh, tiga orang ini sama tu baju. Mar kalau cabo, aduh, berarti ini Om Audi ini untuk curiga dia so pernah kena deng awo-awo sama warna ini. Iyo, sama berarti satu toko da beli. Toko da beli ini, deng satu orang seri. Jaga tanya, mana depe seri itu kang? Iya. Nah, itu le kwa kang untuk yang jadi pertimbangan. Pertimbangan, le. Ah, berarti kalau untuk mau cari yang berkualitas memang yang depe harga katu di atas. Di atas. Itu depe seri cuman satu. Cuma satu, pasti cuma itu. Warna, iyo, tapi warna paling dorang cuma mo kase dua warna. Tapi kalau depe seri cuman itu, no nda akan banyak dang. Iya. Makanya mehong. Kalau di butik-butik kok itu paling cuma satu. Cuma satu, no, warna. Cuma satu, no. Mar dia lantaran depe harga juga. Oh, memang. Deng jetong-jetong itu. Memang kadang-kadang juga cabo kan tuh ya, nyanda ada tuh. Paling cuma dia sandiri. Cuma dia sandiri, no. Ah. Begitu sto kang. Oke dang. Jadi begitu jo ne? Iyo. Memang torang pe topik hari ini, jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa le sabantar. Sabantar di Sulut Bicara, kang. Bicara. Di Sulut Bicara ada torang pe narasumber-narasumber yang berkompeten untuk menjawab apa yang jadi keluhan-keluhan masyarakat, pertanyaan-pertanyaan dari masyarakat seputar ini barang-barang bekas, baju-baju bekas atau cabo, kang. Iya. Nah, di Sulut Bicara ada apa kote untuk torang pe topik, kang? Pe topik, ada polemik larangan thrifting, pengusaha cabo terancam. Jadi dia pe narasumber, ada Dedi CH. Dia sebagai pengusaha barang bekas, baju-baju bekas. Ada Ferry Hadi Prianto, Kepala Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea dan Cukai Tipe Madya Pabean C Manado. Juga ada Bapak Fernando Goni, SS, MSi, Pengawas Perdagangan Disperindag Sulut. Depe host ada Pak Hendra. Pak Hendra Asa. Jadi sabantar, kalau ngoni suka mo batanya, silakan ngoni batanya bagimana tentang ini thrifting ini atau cabo. Sabantar. Iyo. Oke, oke dang. Kang, Utu. Begitu jo, Dora deng Utu sampe di sini jo dulu. Iyo. Torang dua so mo pamit. Minta maaf kalau ada salah-salah kata, jangan simpang di hati. Iya. Dari ini so mo Natal deng tahun baru. Mohon maaf. Mohon maaf. Ah, begitu jo, Utu, kita so mo pigi ne. Iyo. Oke, selamat pagi. Selamat pagi, dah. Dah.